murubbi ziín asé beggún mili baade mocarar sáte ziyán gorá foribó, yían goríbou buli, ziyán lager yían toiyari goríbou buli. Añára ICJ r babote ekkán gorí hotá hoitám mane zainnó de endilla, January 12 tarikóttu cúru gorí January 29 tarik, kula ale 17 dinor thaimor bútore bikkól asé, ítarattu kucíc gorá foribó de ki, mani sobut ókkol ki ki óiye, life or maze iín ókkol sobut ókkol loi baade, ére gobár hañsé, zibá gobá zaibou, íba gobár hañsé endilla dile ehón nan bicí behétor óibo. Añáttu zana mutabek hoóile, Bangladecór kemot zai eriba IIMM ottú tará dase gobá ókkol dase, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá video loi aiccí, video r topic óilde ki yián hoilé, zibá niki ICC court or maze añára Rohingyar bisar soler, zibá Gambia hoó de yíanor torfóttu añára Rohingya genocide goijjé de yíanor babote ICC court or maze zekkán bisar diyé. Te ICC court or maze bisar yían aiyér de mac or maze ar motto process cúru óibo. Aiyér de mac or January mac or 12 tarikká cúru óibo en hoór. Te yíanor babote añárar uggwá Rohingya leader zibá niki Usha Omon buli hoó, Usha Omon or torfóttu añára koumore zanai diyé, mani íbar torfóttu ekkán video tuillé. Te video yíanor maze bái íbar torfóttu hoó de ki mani ICC court or maze ki óibo, ki no óibo, te ére ki laibo, ki faida óibo, ki faida no óibo. Iín or babote Usha Omon, Usha Omon hoó de murubbi íbar torfóttu ekkán video tuillé. Sai añára beggúne video gán fúni sai, fúni baade fisé añára reaction añára diyum. Sai agottí bái ki hoó de video gán añára beggúne fáñti fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja onoráre ICJ r babote ekkán gorí hotá hoitám mane, onorá zainnó de endilla, January 12 tarikóttu cúru gorí January 29 tarik, kula ale 17 dinor thaimor bútore, ítara 14 din dase ICJ r adalotor karwai solibó. Ér bútore 10 din Gambia de Bormaye first round, second round, oral argument. Yíanor mani, tar baade tará zubane dase ninjen thok goríbou, zinike age dorhas ókkol dil, Bormaye cipa goijjíl, yíanor babote tará PNL dase ninjen thok goríbou. Yá baade ahéri 4 dinor maze tará gobá ókkol dase sik goríbou. Ar gobá hoilé yó uggwá ICJ hoó de yían civil court hísabe tin dilla dase gobá táit fare. Uggwá óilde ki Gambia torfóttu gobá, cókthatu, ar uggwá cóktha Kenya ttu, Borma torfóttu gobá. Iín baade yón court ot hoó de ICJ r dase adalotor torfóttu dhaki diyé táibo. Te zibá niki tará 19 tarik coña goijjé e mac or, ére clear gorí no hoó de ki hon kisíme gobá mani loibou hoó de yían. Zahók, mogor gobá ókkolottú hámaha fusár loibou. Tóile ebar ibár maze ekkán ki thuja gorí buli hoilé, age foila cúrur maze file goijjíl de yá sirif Gambia dec ekkán. Ehón or maze Gambia r sáñt UK, Canada, France, Germany, endilla boro boro dec ókkol dá fua, 11 gán dec sáñt asé. Yían or lakkóttu añárar lá buli bicí good point. Yá baade aró ekkán dase kisi thuja goijjé buli hoilé, añára foila cúrur file goijjíl de yá sirif dase Bormar military government, tará be añára genocide goijjé endilla accíl. Mogor thaim ot zehón deri óiye, ére zibá niki goto bosór Arkan Army ye añárar koumor uore dase genocide goijjé, zulum goijjé, iín or dua beggín dase, ebar or maze dase fáñti tará kuwari ére case or maze gola buli acá gorí. Añáttu zana mutabek hoó buli, Bangladecór kemot zai eriba IIMM ottú tará dase gobá ókkol dase loiyé, tará testimony loiyé. Toi étalla kissú maincé fusár lorba, étalla ekká onoráre ekká clear gorí hoitám saidde. Te ebar or maze hono kissú faisala goríbo né en hoór. Tañár zana mutabek hoó buli ebar or maze faisala no óibo, kiyólla mogor no goillé yó faisala hondilla óit fare hoó de yían, añára sóiya kúlot faiyum, ar hondilla loiyaré kiyóre faisala gorá forer, faisala hondilla diya forer hoó de yían ó, ICJ r judge ókkole mani tará báfi faribó. Étalla ekkán ebar maze asé, yían ekká bicí thuja gorér. Toi onorá beggún dase cúndor gorí mani ICJ hearing saiba buli acá gorí. Assalamu alaikum. Te bái, añára video uwá sailam, añára murubbi íbar torfóttu ekkán clear gorí zanai diyé de, bái, mani zeddúr zana asé, eddúr fura koum olla buli. Te January 12 tarík ottú loti process cúru óibo. Te mani 29 tarík foijjonto solibo, 14 din foijjonto mani process íba cúru óibo, mani case cúru óibo court or maze. Te iínor babote mani gobá ókkol hondilla, hondilla gobá ókkol laibo, iín ókkol ere bútore mani ere hoddin asé de iínor bútore toiyari goríbo, mani ere court or giyólla buli. Te iínor babote hoiyé bicí ekkán kúb cúndor za message. Te añárattú yala kucíc gorá foribó de, ziín añárar murubbi ókkol asé, ítarattu kucíc gorá foribó de ki, mani sóbut ókkol ki ki óiye laifór mazé iín ókkol sóbut ókkol loi baade, ére gobár hañsé zibá gobá zaibou, íba gobár hañsé endilla dile ehón nan bicí behétor óibo. Te añára ziín niki ehón añára ziín lidar así, taráttú ehón toiyari gorá foredde kiyán hoilé, zedún boro boro manúic asé, ín beggún mili baade, ek foór mazé ai baade, ki gorá foribó, ki toiyari gorá foribó, ín beggún toiyari gorí baade, mani gobá zibá gobá asé, tarálla mili baade, ham goríbou buli añár torfóttu yián acá, beggúne mili baade, gobár loi, dol ói baade, mani íbar loi ki óibo, ki noóibo, sóbut ókkol íbar hañsé fec gorán nan bicí behétor. Kuthór agottí zibá gobá bonibó, íbaré yó fec gorán nan bicí zoruri. Te fottíggua murubbi ókkolé, lidar ókkolé mani endilla mili ham gorí buli acá. Murubbi ziín asé beggún mili baade, ebar mazé beggún strongli sóbut ókkol di zai baade, ére añárar koumoré genocide goijjé de yiánoré dahái buli añár torfóttu acá. Te ar íbar torfóttu hoódde mani íbar zana asé de hísafe Bangladecór mazé zai baade mani tará gobá ókkol loi, endilla gobá di fare de, endilla manúic loi giya goijjé, endilla hoór, mani ére tuaiyé, mani ére giyé, saiyé en hoódde de gobá hoódde, gobá ére tuaitó giyé en hoitó sádde. Sai Allaye ki gorá ba, aiyér de maicór 12 tarík kalottú cúru óibo buli hoór. Te beggúne saibó faisala hondilla óiye. Faisala íbar torfóttu hoódde ki, zodi faisala zodi final noóile yó íba zodi ebbe final, zodi ebbe direct bisar zodi ukkuar final noóilen hoilé yó, mani hom se hom eddúr zani faijjum de, muúmikká añárar faisala hondilla óibo de yián, añárálla ki faida óibo, ki faida noóibo de yián, añára yián zani fariyum, yián zanito ekkán asán óibo ebbe. Final noóile yó añára muúmikká ki future ki óibo de yián, añára zanibálla zani fariyum, endilla hoitó sár. Te beggúne kiyal goijjum, te añára beggúne mili baade, añára koum murubbi ziín asé beggún mili baade, mocarar sáte ziyán gorá foribó, yián goríbou buli, ziyán lager yián toiyari goríbou buli, añárar torfóttu, añár torfóttu yián acá. Te báiyain, video wá sai baade beggúnottú keén laiggé, tuáñra comment box or mazé zanai faribá, video wá eddúr báiyain, eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.